Lagi kekinian. Wah, cak budak mudo tu kan. Moto kutu. Kalu biar kutu tanaman ni jadi foto makro. Wah. Nah, ini foto makro ni. Makronyo kecik nian. Wow. Idak dibersihke apo samo Susi ni? Debu galo. Oh. Inilah yang dak seneng aku. Gaji la naik ke, gawe dak bener. Berantakan galo, no sampah galo. Ya. Betumpuk di kamera itu, nah, teduduk pulo sampah besak itu, ya. Oh, ya, Susi ngapa dak dibuang ini pulo sampah itu? Mak mano kalu ujan, pacak banjir mak ini. Lalu banjir ngoceh-ngoceh. Ini kan pemerintahnyo lah, ini kan aponyo lah. Awak gawe dewek, ya salah. Nah, tuan, kebenoan ade di sikak. Tuan, Susi kak nak minta izin tuan, eh. Susi kak diajak Cek Rama itu, Rama Linda itu, nak melok arisan tuan. Party-party arisan tuan, nah, Cek Rama. Terus? Nak perkumpulan arisan. Terus? Susi minta izin keluar tuan, eh. Terus? Au. Idak banyak. Kau tengok lah gawe kau. Kotor galo, apo dio gawe kau selamo berapo hari cobo? Cobo. Pikir, cobo pikir. Pikir. Oh, salah sih. Pikir, ya. Kau la digaji dinaikke. Gawe kau nak ketemu dengan kawan-kawan kau sekarang. La pacak media sosial pulok. Nak party, kirim-kirim foto. Nak party. Kirim di kolam belakang. Foto, kau upload gambar. Saya sudah di Prancis. Nak party, tuan. Pakai foto lagi sano. Saya di Belanda. Kapan-kapan lah ke luar negeri. Tuan nak milu? Kagek dulu. Kau pokoknyo nak galak. Eh, kau nak party, nak pesta, lemak-lemak. Ini kotor galo. Ngajak idak. Nah, tuan nak milu? Kebenoan. Payo tuan. Tempate di Punti Kayu tuan. Kite ke Punti Kayu. Jadilah. Kagek ado senang, pacak tuan. Ado yang ngantar. Oi, kagek. Pacak ado yang ngantar. Kau senang di Punti Kayu. Punya dulu tuan. Pertemuan itu di Punti Kayu tuan. Tuan melu, eh? Dah, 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 dah. Ade. Bukan masalahnyo aku nak melok apa dak meloknyo. Sekarang gawe itu kelarke dulu, ya. Coba kau tengok, ya. Berantakan, tengok nah, kotor galo. Pokoknyo janganlah dulu kau nak melok-melok mana-mana arisan pesta ketan. Lah aku tengok tuan ikak. Cak lame telah, warne koneng sampai warne coklat pagar itu. Nah, tengok nah. Berubah. Becek, dak ado ojek, ya. Pecak pasar be, pasar becek itu. Oh, tuan. Pasar, pasar Sunan. Nah, dalam ini dikit becek tu. Lemak lah itu tuan, berarti kosan kite kak cak pasar. Berarti kite ke pasar dak jauh-jauh, tinggal di depan teras ikak. Oh, lemaknyo. Ibarat bae tadi. Oke. Dak mungkin pulo. Ibarat diibaratkan. Iya. Kalau sama itu tidak sama. Kalau ibarat tu, coba contohnyo, Susi ibarat seorang wanita cantik. Nah. Memang, teman tu yang ke wong ke-2000 ngomong ke Susi cantik. Ya, tapi ibarat. Nyate itu. Bukan, pura-pura. Ya, ya sudah, kalau mak itu kau bersih dulu, jangan dulu kau masuk-masuk. Ai, tuan, mak mano nih? Kak tuan penting nih, anu. Ayo. Eh, Abah, Abah. Kalau mak mano kito besok minggu depan nih, episode berikutnyo, jangan pakai kursi lah. Kenapa? Kito main SM bae. Kenapa? Biar lah kito bergerak. Kalau cak itu, mak mano kalau pagarnya kita ancurke bebas. Kita jualke galo. Jualke galo. Termasuk kameramen sama krunyo. Jualke galo bae. Iya. Produser. Hah? Jual juga. Jangan. Oh, jangan. Ndak dapat bagi tu. Bener, bener, bener. Abah, Ayu nak ke mall. Ya sudah, kalau mak itu. Beli yang agak tebel. Get dulu. Ke mall. Ke mall, pusat perbelanjaan. Ke mall itu lah, ke mall. Iya. Mall, nah, Mek nak melok. Iya, tuh. Abah nak nitip apa? Kenapa kamu belum masuk gatel, eh? Iya, kami mau ke mall, Mang Cik. Jadi mau jalan-jalan, mau cuci mata. Orang yang separuh, ya? Kejingannya? Terus, Mang Cik mau titip es krim, kan? Ayo masuk. Hah? Es krim? Tidak, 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 tidak. Kau bayarke baik, kau beli es krim. Memang budak kecik. Terus, ya, es krim bawa kujuk, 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 ya. Mall tu jauh. Kalu la macet, sejam setengah. Es Oya bae, cair. Non, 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 es Oya bae. Oh, enggak. Cik hobi es Oya. Es Oya bae, es Oya. Sekedar kau es Oya. Bener juga. Lagi es itu. Lele es krim. Ya udah, kalau Mang Cik nggak mau dibawain es krim, nanti Ayu bawain balon aja, gimana? Ini apa aku buka? Bukan, ini apa? Bawain balon, uji kau. Mang Cik kau ni budak kecik apa? Iya. Balon, es krim, balon. Itu kan, itu kan mainan biji kau, balon. Oh, Abah ni. Aku tidak ngerti, Mek. Iya, kalau balon ulang tahun berebutan budak kecik dia. Mek, jadi maksud abah, Mek masih budak kecik? Iya. Abah tu nah, abah. Jadi cak mano? Sudahlah, abah nak minta apa? Main apa? Mall. Tak duit. Deh, deh. Tawi. Tawi. Katik, banyak. Kaki dulu. Duit dak katik, pemasukan kurang, oke? Anak kos kurang. Ya, anak kos kurang. Anak kos di sini belum banyak. Jadi dak katik duit tu. Duit. Nak belanja, nak beli baju, nak beli make up. Dak katik, Mak, Mak. Ada nyok nah, lama-lama nah. Bukan masalah kalau Ni dulu, tak lalu tak lama-lama tipis lah, kasar duit ni. Jadi harus beli yang baru. Oh, kejingan nak pakai pensil alis ke macam? Iya. Nah, Tuan, Susi banyak duit. Galak dak minjam samo Susi? Ada, Tuan? Ada, ada. Dak pape, Tuan, dak pape. Susi ikhlas, nak berape Tuan minjam, Susi pinjam ke gale. Cuman sikok syarat be, Tuan. Dibolehke Susi melok arisan, parti-parti perkumpulan? Dak lemak ni rasanya, masih. Minggir, minggir. Baik, Tuan. Apa ini kan? Nah. Abah. Dah tu. Dah masak, dah masak. Abah. Eh, biar aku masuk TV. Oh, dekorasi abah ni. Iya. Marah produser. Wah, dikit balik lagi. Ah, pokoknya aku raya aku sepak-sepak keluar malam ini. Nah, ini kan awak raya aku kejingan tengah-tengah. Wajar lah, Bah. Yang bek raya apa tu lain wongnyo, Bah. Oh. Biasanya Windri yang galak makan rumput. Heeh. Ini Sinaman tukang organ tunggal. Oh, masih magang. Ya, organ tunggal. Magang kelempang. Mandang. Mangcik, Mangcik Bicik, Mangcik Bicik, Mangcik Bicik. Ya, jadilah dikit. Mangcik Bicik ngeliat sendal Ayu yang dibeliin pacar Ayu enggak? Aduh. Yang jalan-jalan dari Turki itu, nah. Ngeluh aku dengerin. Oh, yang minggu kemarin, Nana Ayu. Yang dak salah sendal itu siapa, apa nama? Cak Cuy Cancang itu kapan make, eh, cak sendal zaman dulu, cak film Aladin itu, nah. Abu apa? Abu Bakar. Abu Nawas. Abu Nawas. Abu Nasim apa itu yang Cuy Cancang ada cak lonco pe depan itu, eh. Oh, tahu aku. Aladin. Tahu Aladin. Ya dulu, Cuy Cancang. Iya kan, nyuit dia. Apa dia Cuy Cancang? Eh, nyuit. Nyuit itu nah, mainan aku masih kecik. Pasti nyonya kak masih kecik kurang bahagia, eh, tak pernah main Cuy Cancang. Aku dak tahu Cuy Cancang. Apa dia Cuy Cancang? Hei, Susi. Hei. Pelan, pelan. Tak mau, Ayu tak mau jerit-jerit. Iya, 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 benar-benar. Hei, Sik! Eh, kau juga dah galak jerit. Lah, jangan lah, jerit. Lah, lagi. Lebay, pecah dikit. Hei, Susi, kamu tahu nggak ya, harganya itu tuh mahal, tahu nggak? 3 bulan gaji kamu aja itu nggak cukup, nah, tahu nggak? Karena itu tuh harganya saking mahalnya. Karena beli di sini murah. Wow, wonderful, amazing. Wow. Baca bahasa Inggris. Mahal. Ya Allah, Nana. Oh, kalau untuk baca bahasa Inggris punya. Why? Why? Ah, why they got? It's the best. God. Why they got? Kalau bahasa Inggris itu, why they got? Tapi itu tuh sendal zaman dulu, Nana Ayu, mahal dari mana? Jangan-jangan sendal zaman yang peninggalan Aladin nih. Kalu ngepet di mane, Nana? Iya, jangan-jangan zaman-zaman Firaun juga. Au. Apo? Zaman yang Mesir kuno. Mbak Susi menghina Ayu. Aduh. Setuju produser panjangin, Bang. No, dua-duanya pulang sudah. Kita keluar yuk. Masuk lagi apa? Belum, belum, belum. Kau nyanyi, kau nyanyi berdua tu, duet. Susi, sini. Lepaskan dia. Eh, Susi, Ayu, dak boleh kamu tuh saling ngujat, eh. Bukannya ngomong, kamu tuh tahu dak? Kamu sebenarnya, eh. Kamu, sebenarnya kamu tuh dua beradik, tahu dak? Oke deh. Dak boleh saling ngujat lagi. Jadi kita cari kaki. Dak boleh saling ngujat. Nah, di sini, Tuan samo Nyonya. Yang di sini kami setiap kali sono. Aku tadi kan nyari di pos satpam. Kau ngomong secara logika. Kau ngomong secara logika. Weh, Tuan, di sini. Memang kami syuting memang di sini, dak pakai tempat lain. Bukan, aku tadi ke satpam. Dak tahunya di sini. Nah, aduh, Nana Ayu, ngapa nangis, yuk? Duh, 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 duh. Kau nangis? Ya, sendalnya hilang. Oh. Oi. Aku ni, Non Ayu, aku ni baru dapat kabar bahwa sendal Non Ayu tu cek perahu itu, eh. Yang cek perahu itu. Terompa, terompa. Pancit depan itu. Terompa. Terompa. Tadi cui cangcang. Eh? Sekarang perahu. Aku tadi jingok Non Ayu, ndak salah dimainke budak kecik. Nah. Di pinggir sungai. Nah. Nah. Loh, kok bisa? Nah. Sampai ke anak-anak itu, itu dari mana? Mana aku tahu? Iyo, iyo. Iya. Oh. Mungkin, yuk, mungkin sendal jepit itu kan tadi kan kata siapa, Mang Dial kan, mirip perahu. Jadi kemarin hujan, hujan lebat, banjir, dimainke budak, pikirin perahu, perahu, kapal-kapalan. Aduh, sendal perahu itu. Makonyo, di penghujung sesi ni aku nak pesen. Apa? Pesen mak bakso tiga mangkok dan pakai pedas. Iya. Kau tu ngapo pulo? Nak dicak sketsa yang TV-TV lain, nak nomor-nomor terus. Iya. Jadi, pesen aku, mumpung ini belum terlalu banyak ni yang namanya banyu mak turun, iya, hujan deres, eh. Iya, bener. Kalau nama ekstrim tu namanya badai turun, hujan lebat, eh, tidak diperkirake. Nah, terjadilah banjir di mana-mana. Banjir di mana-mana tu juga banyu tampungan idak pacak keluar. Alasan? Tidak pacak ngalir. Iya. Nah, kita harus bebersih. Got jangan mampet. Nah, oh. Bener. Kalau Mek itu, Mek punya strategi, Bah. Abah. Jangan sampai sendal-sendal lain nganyut. Yo, Abah samo Mang Dial, samo Susi, kerahkan anak kosan sekalian, kamu bersihke got, eh, supaya dak banjir, eh. Ya. Kita berdua ke mall. Ayo. Oi. Assalamualaikum. Ini nak tuan juga. Muara Penimbung ke tak? Apa? Muara Penimbung. Muara Penimbung, nak lemak di diri, lemak di orang. Itu. Oh. Salah itu. Bukan. Bukan Muara Penimbung. Sudahlah. Ah. Jadi, kita nak baca nonton, baca nyambung. Nah. Pendek. Bukanlah, saya itu. Sekarang ini aku ke mall. Iya. Banyak tadi minta duit. Iya. Nak pakai siapa nak bayarin? Ah, ninggal kayu. Nah. Ayo, kita makan dulu. Mau bernostalgia dengan klip-klip lawas? Di sini tempatnya kalian bisa bernostalgia dan merequest klip-klip lawas. Hanya di Album Band setiap Sabtu jam 9 malam. Kami akan menemani waktu istirahat Anda dengan tembang-tembang lawas yang akan membawa Anda bernostalgia dan bernyanyi bersama dalam Lagu Lama setiap Rabu jam 9 malam. Music Program hanya di Sriwijaya TV. Kangen sama video klip ini? Mau bernostalgia dengan yang ini? Di sini tempat kalian bisa merequest dan bernostalgia dengan klip-klip lawas. Hanya di Album Bingen, setiap Sabtu jam 9 malam, hanya di Sriwijaya TV. Oi, dah. Cari aku, gara-gara Ica kagek marah Wan. Oi, dah. Nah, di sini retinyo Ica. Oi, Ica, kau tu tahu dak, eh? Kau tu, eh, kalau ada kegiatan di kosan ini, kau tu, eh, harus ngomong dulu sama Mang Dial, eh. Jangan mak ini. Aku nanti gara-gara kau, nah, kena marah Cik aku. Ica gitu, Mang Dial. Datang-datang baru kemarin. Kita baca aku. Apo dio kesalahan Ica ini, eh? Lo, aku kan ngomong sama kau, eh? Kalau ada kegiatan di sini, kau tu ngomong sama Mang Dial ni, biar aku pacak laporan sama tuan. Kebetulan, Mang Dial, kami ni nak ngadoke acara sosialisasi untuk betanem. Nah, di sini ni nak betanem cabe. Jadi bisa untuk memenuhi kebutuhan masyarakat kita. Jadi, Mang Dial, pacaklah bantu, ya kan? Itu retinye. Oh, bagus juga. Meni hari harga cabe lagi melambung, lagi mahal, eh. Amazing, amazing. Iyo, lah ide kau tu cemerlang nian. Bolehlah. Mang Dial, soalnyo, eh, kalau di dusun kami tu, kalau menanam dewek itu, jauh nian besak untungnyo. Wah. Ibarat kato tu, kalau dari jualan tu lah nak beratus-ratus, di dusun tu masih murah. Nah, jadi dari itu aku nak minta tolong Mang Dial, supaya kita ni ngenjukke sosialisasi sama masyarakat tadi. Itu ngumpulke warga-warga di sini. Kumpul warga di sini, warga-warga. Kalau dia tu segala urusan beres, aman, apalagi ngumpul-ngumpulke warga sini? Tapi yo, tahulah kau tu dengan Mang Dial, eh. Ngapa, Mang Dial? Biaso, duit-duit. Nah, yang licin-licin tu apa dia, nah? Oh, tenang bae, yang licin-licin. Iyo. Yang tu oli berapo ikok bae siap tu untuk Mang Dial supaya licin, kan? Supaya licin, kan? Ini budak. Buyan apa pintar dia? Masuk Mang Dial ini nih. Duit pelicinnya biar lemak ngomong kenyo sama wong, lancar. Nah, situ ngopi, Mang Dial. Mang Dial tu duit, bukan pelicin. Itulah, nah. Kalau aku tak lemak bae, caro ngomong ke dia. Caro kasar tu kan tak lemak, caro halus bae ngomong tu. Iyo, eh. Ngerti lah. Aku ni anak kuliahan. Ini ni juga praktek, nah. Foto skripsi aku, foto tugas sekolah ini kuliahku. Kalau masalah duit, yo ngerti lah anak kuliahan, Mang Dial. Makan be Senin Kemis, nah. Bukannya puasa Senin Kemis tadi, makan yang Senin Kemis, nah. Oh. Jadi, ya, tolong lah, Mang Dial. Ah, ya udah. Yang mana lah, eh? Lah, tak apa-apa lah. Tadi tu cek, jangan ke hati. Mang Dial penesan bae, ya. Awak amen dinjuk nian tadi keluar duit galak nian, dembek nian, Mang Dial. Yo, si namanya rezeki kan ditolak. Ya, ya, ya. Menarik, oh, iya. Kau idak tu kaget aku, pacak nyalip dikit. Iya kan? Aduh, sepeda abang ni, Kak. Dak manis lah. Wah, dasar nia gawe, Kak. Pacak ni, Kak. Batal ni, Kak. Tuan ni, Kak. Dak ngerti ke nia ape perasaan anak mude, Kak, mak mane? Mun, Kak, ade acara, ade pening. Ape kalu, Oh, pening. Planning. Oh, planning. Aku dak tahu arti. Aku tu, Caca, dak tahu bae tadi tu. Caca bengak. Woi. Ah, ni datang sini ngerutuk-ngerutuk wayang. Dia ngomong. Jangan-jangan kau ni lagi dapet. Eh? Dapet apa, Mang Dial? Nah, aku itu dah. Dapet seseran pas dari Mang Cik. Jadi. Bagai-bagai sih. Seseran suwe, seseran. Lemak banget, seseran. Coba, Cak, kau geser dulu. Cak, dia ni lagi. Coba, coba. Bawa dapet beratnya. Ah, aku, Kak. Suruh duduk. Salah, salah. Jadi sekarang ni, Kak, dak katek nyonya, dak katek tuan, jadi aku yang berkuase. Oh, berkuasa dulu. Dah, apa tenang tu tau, dah asisten rumah tangga si Kak ni, jadi aku hitam putih. Kau langit tau gale? Tau dia aku gale. Sudahlah, Susi. Yang gawen-gawen mak itu, itulah memang gawen kau ni, ya. Ni dah. Aku tu ngomong apa disuruh dia tahu. Bukan, uji kau si segala itu kan gawen tuan. Nah, yang gawen kau tu apalah dewek? Ah, tapi Kak ni, Mang Dial, gawat, Mang Dial, Kak. Sekarang ni Kak ni, aku Kak ni lagi ade planning, lagi ade acara. Malah gawe aku Kak double-double ke, disuruh bersih ke teras, disuruh nguras kolam, disuruh nguras got masuk selawok-selawokan. Kate teras Kak berantakan kotor. Kemane lah biji mate tuan itu, eh? Dagang kan apa? Kali mate ade di belakang kali. Bukan. Tuan tu kan yang gaji kau di sini, dak, eh? Itulah memang lah gawen kau. Kau ngerutuk di depan, dak katek uwongnyo percuma. Amen ade uwongnyo kagek. Ah, Susi, pacak-pacak kau kena pecat. Susi dak lagi begawe di sini, sedih Mang Dial nyingok kau dak katek. Au, tuan, tapi buat dah, Lek. Amelia, Lek. Tapi sekarang aku tu ade planning, ade party, party arisan antar rumah tangga, antar asisten rumah tangga. Nah, jadi sekarang Kak lagi sartijab. Sartijab, serah terima jabatan, eh. Lagi pemilih ketua, Kak. Nah, Cek siapa itu? Cek Rama Linda itu yang ambil laki Sarip itu naik. Nah, dia nak turun jabatan, rencana nak diserah ke suami Susi. Jadi masalahnya jabatan jadi ketua arisan itu. Izin ketua, mak mane lah? Jadi kau dak izin tu. Pacak-pacak tuan dak pacak ngizin. Biar aku yang ngomong kenyo, Susi. Iyo, aku acara, pacak. Acara beso-besoan. Iyo. Pakai acara sartijab, sartijab lah. Iyo, tahun kemarin kan kau tuo nyo kan? Bukan, aku tu wakil, eh. Sekarang aku naik jabatan jadi ketua. Mano tuan ni? Ah, Cak, kau ingat tuan tak? Pacak-pacaknya ni dak galak ngizin ke si. Ah. Tapi boleh lah, eh, Cek Susi di situ. Au. Kau lagi ni asisten rumah tangga, pacak. Aduh. Ada perkumpulan. Ada perkumpulan kami, Kak. Memang ada komunitas namanya. Untung bae lah aku ngekos di sini ni. Au, komunitas jola-jola. Yang biasa jola-jola. Di kambang itu, yang kambang yang di Palembang itu, kambang KI, KI ujung itu, di situ. Au, tapi kami dak tempat gelap, tempat terang. Ah, kami tempat gelap, dak kekeliatan. Wah, gigi, weh. Ca! Ca! Iya, kenapa? Ca! Sini, ayo. Ca! Ca! Ayo, sikat. Ayo, tegak. Ayo duduk sini. Jadi udah ikak ni, awak figuran. Nah. Pakai ngatur-ngatur. Nah, tidak. Jadi Ayu tengah-tengah dihimpit bidadari cantik. Mana Susi? Jadi tiga. Alangkah dihimpitnya. Kan jadi kita kekalian kurus. Heeh. Kejingoan cantiknyo kan? Ca, kamu katanya mau ikut penyuluhan tanam-tanam cabe ya? Iya, soalnya dari tugas dari kuliah. Ini kan ujung ini ya. Oh, terus kalau mau tanam, terus batang sama cabenya gimana? Nanti bucuk. Bucuk, bucuk. Bucuk atau busuk, Ayu? Mulut-mulut siapa? Kok kamu ngatur sih? Kamu tadi nyuruh Ayu duduk di sini. Ya, figuran, Yu. Figuran. Dia bercanda kok. Terus? Idak, Yu, nak ngajaki, nyuruh Mang Dial, nak ngajaki ngumpuli seluruh warga di komplek kita ni. Komplek yang kosan termahal di sini ni. Jadi, agek masyarakat kita ni kita ajaki galo. Jadi, untuk depannyo kita ni lebih hemat duit. Nah, men cak itu, kebutuhan kita tu terpenuhi, Ayu. Nah, nak milu pelatihan itu, pelatihan dulu kan. Nah, kagek aku jadi bakal jadi bos tani cabe. Ah, ya Allah, soge aku negak kosan sikok lagi. Bukan, oi. Hei, kau nak jadi bos ini, bos cabe. Kau betanam lagi, kita pacak nak betanam di mana? Eh, Susi nak melok Ica latihan, pelatihan. Kamu nanti bakal kena marah bicik, tau nggak? Belum. Iyo, kau ni, Susi, begawe dah sudah. Belum. Wah, jadi suge, jadi kaye. Ah, ya. Nanti kamu kena marah bicik lo. Wah, bicik tenang bae. Bicik tu mate duit, tadi duit. Susi lah ajak bagi duit, join, join bagi duit. Jadi dia, ah, pasti tetep motor, pasti apa? Kamu. Tahu dak, aku join. Kamu seolah-olah kamu ya. Kamu sebelum badan kamu segini ya itu udah tahu. Ih, sebelum badan Susi gini, cak ini, cak Ika, nah. Pep, Anda salah. Sudah, sudah. Hei, kamu tahu nggak ya, Susi ya? Kalau kamu tadi Maaf ya, aku tidak. Ya, belum selesai, ayo ngomong, belum selesai. Kamu kayak ikan lumba-lumba ya. Susi, kamu ngomongin bicik, kasih tau bicik lo kalau kamu ngomongin bicik mata duitan. Nah, sudah, mak mane kalau kite bagi tige bae. Jadi Nona Ayu dak senyap kali kan. Jadi kite bagi tige, Nona Ayu, Susi, same bicik. Gak ada. Mak mane lah? Nah, Nona Ayu kak mata duitan kulit, teh, kak ya dak galak. Susi, Mang Dial denger atau mate kau, eh? Nah, Mang Dial juga galak, men dak galak dilaporke sama tuan, sama nyonya. Eh, aku minta jatah juga. Oh, iya, jangan kamu bae. Apalagi itu dari ide dari Ica, jadi harus dapat juga lah, Susi. Cak mana, Susi? Bagi lima. Belum lah dapat hasil, ikak dah minta bagi. Kalau bagi lime, oh, lagi lah, bagi lime kite. Amun kamu senang, aku sedih. Amun kamu sedih, aku senang. Ayolah, kalau kamu ni, Ika. Kalau aku itu nggak bawa duit, tapi Ngape kite nak mempersalah duit tu, eh? Duit dak dibawa mati. Tapi katek duit cak nak mati. Kalau begitu, kalau kamu bilang kalau kamu itu duit gak dibawa. Oke? Ya, masih kontak-kontakan bae, kalau ada Oke, sip, ya. Ingat, dah. Sudah, aku nak ke, ya, aku manggil ke pos dulu, ya. Dah. Figuran. Nah, aku apa lo manggil ke pos? Sudah, dah, manggil bae. Songongnya figuran itu, eh. Saksikan keseruan perjalanan tim Celimpungan mengeksplorasi tradisi, keunikan, dan potensi wisata yang ada di suatu daerah. Celimpungan, celingak-celinguk kampung Anda, setiap Kamis jam setengah 9 malam. Hanya di Sriwijaya TV. Kangen sama video klip ini? Mau bernostalgia dengan ini? Di sini tempat kalian bisa merequest dan bernostalgia dengan klip-klip lawas. Hanya di Album Bingen, setiap Sabtu jam 9 malam, hanya di Sriwijaya TV. Halo kawan-kawan, nama aku Bedul. Aku wong Palembang asli lo. Hobi aku jalan-jalan dan aku wongnyo selalu pengen tahu hal-hal baru. Pengen jingok keseruan petualangan bareng aku? Saksike aku di program Si Bedul setiap Jumat jam 7 malam, hanya di Sriwijaya TV. Cantik, bae. Oke. Siap, bae. Kita mulai. Kita mulai vlog, bae. Satu and dua. And tiga. Oke. Bawalah diriku, oh sayang. Ku ingin selalu bersamamu. Yeah. Tak sanggup lagi diri ini. Yeah. Berpisah denganmu, kasih. Kenapa aku ngeraso senep, eh? Ah, masuk. Sudah ya, pemirsa. Itulah tadi vlog kami. Itu tadi saya belum kasih makan obat istri saya, ya. Sampai ketemu di lain kesempatan. Yes. Yes. Bah, masuk ke internet, Bah, ke YouTube. Masuk ke YouTube. Malah perut kami. Dem lah, balik. Merah semangat tak timo. Lupa direkam. Ulang lagi kita, oke? Sudah, oke, habis, dah lah. Habis galo-galo episode, kita habis segalo seksi, scene, kita mulai lagi kita. Tutup TV-nya, Bang. Yo. Jadi, Mek, aku ni kepengen ya, Mek. Mek, kali kan persiapan nyanyi lagu bagus ini. Yo, yo, yo. Aku pengennyo pemerintah itu masuk ke kampung kita. Apa hubungannya? Aku tuh pengennyo, Mek, pemerintah kita tuh masuk ke kampung kita nih. Ngapo, Bang? Jingok kanan, kiri, depan, belakang. Terus jingok keadaan di kampung ini. Mek tahu, Abang ini pasti nak minta proyek. Mati kebagusan minta proyek dengan pemerintah. Ndak pacak proyek dilewati wong, dari seberang hulu, seberang hilir, seberang hilir, seberang hulu. Proyek Ampera kan? Bukan. Hah? Proyek gawean pemerintah. Oh, seperti, iya, daerah infrastruktur, infrastruktur. Abang ni bukan pengusaha proyek. Abang cuman pengen pemerintah tuh jingok kampung kito nih, ya. Dan juga beberapa kampung lain lah. Kan banyak jalan-jalan bolong, jalan rusak, khususnyo tempat kito nih. Kalau habis-habis hujan kayak ini pasti ngikis jalan tuh. Aspalnya habis, langsunglah mungkin tempel atau mungkin beneri. Ya, karena ya tadi, kota kita ini kan bakal menjadi sorotan dunia karena sebentar lagi kita akan mengadakan sebuah event yang bertajuk internasional. Internasional, itu banyak orang-orang turis datang ke sini. Acara apa, Bah? Asian Games. Oh, iya bener nian, acara Asian Games itu, Bah. Jadi, jalannya harus mulus, katanya, Bah. Kan? Acara Asian Games sebentar lagi bae, dak teraso bae. Ibaratnya kito dak teraso. Ini bae hari nak abis. Nah, kalau jalannya buruk, mana malu gitu. Sementara jalanan-jalanan di sini nih bae, banyak yang bolong, banyak yang pitak, banyak yang bopeng. Ya, cuma di pusat kota bae bagus. Ah, iyo. Kapan kito ditanyo, ya, apa dak ada jalan-jalan kami di dusun ini, jalan-jalan kami yang di dalam-dalam lorong ini? Gek jawabannyo, oh, jalan itu dak usah dibagusi. Dak kelak dilewati oleh rombongan turis-turis. Skewet. Iya, skewet maksudnya. Skewet maksudnya dak, yang pengger-pengger dak dibeneri, yang dibagusi besak-besak bae. Uji siapa tuh? Uji warga, uji masyarakat. Siapa yang ngomong? Itu. Iyo, maksudnyo kan dak pernah dibeneri ya, Bah. Oh, jadi kan pendapat orang cak itu, Bah. Tidak pernah dilewati. Yo. Padahal siapa tahu tuh saya nyari alternatif jalan, terus kesasar. Bener. Buat jalan buruk. Bener. Mau foto-fotonyo. Nah, malu. Nah. Mek, waktu Mek tinggal di luar negeri ya, Bah. Oh, Bah, sampe ke jalan di dalam desa yang pinggiran sungai, Bah. Aspal tebel galo, Bah. Oh. Bagus galo, Bah. Saking tebelnyo, Mek nyingok, Bah. Gesek-gesek kali aspal. Oh, dak pacak lagi, Mek. Saking tu, Bah, dak katek namonyo jalan becek bae, Bah. Batu kerek lagi dak katek tengah-tengah jalan tu, Bah. Saking jalannyo bagus galo sampe ke pelosok-pelosok. Itu perjalanan kemarin ke Zimbabwe, Wan? Bukan, ke luar negeri, Bah. Makonyo. Luar negeri Zimbabwe pulo. Iyo, bener jugo sih. Makonyo, Abah, kapan lah kito pacak cak itu bae, merato infrastruktur tu bae? Itulah makonyo, aku tu pengen kampung ini, yang ado di kota kampung kumuh tu, dibenahi. Benar. Biar jadi lebih asri, benar, kampung sehat. Benar dak? Benar. Kita berharap saja lah kalau mak itu. Yo, Bu, eh, tunggu, Bu, eh, tunggu, eh. Aku nak ngomong dulu. Aku sama nyonya aku dulu. Aku masuk, aku beresin. Tuh. Astagfirullahaladzim. Nyonya, Tuan, aku nak permisi dulu. Kau mau bawa debu dah kira-kira? Perasaan aku bawa angin aku. Oh iya. Ya, kalau kita jauh-jauh biar aku. Ngapa, Mas? Aku nyari ini, Nyonya. Ini, ibu-ibu di depan pager kosan Cik kito ni, nak datang ke, sebab nak datang ke kosan kito ni, jumlahnyo 150. Wah. Gawat. Baru ngomong tadi. Iyo, Bah. Lah sudah berdemo. Bah, apo salah kito, Bah? Padahal kan bukan kito, Bah, yang bikin kebijakan untuk mbagusi jalan. Pemerintah. Infrastruktur pemerintah itu kan urusan pemerintah, Bah. Iya. Ngapo kito didemo, Bah? Masalah jalan, Bah. Nyonya, ngapo? Ngapa kamu cak ketakutan, eh? 150 ibu-ibu tu ngapo? Nak berdemo. Tenang bae, Nyonya. Bukan nak bedemo. 150 wong ibu rumah tanggo itu datang ke kosan sini nak nemu si Ica, anak kosan di sini. Apa dia ada utang apa? Bukan. Dio, kata Ica nyampeke sama aku, dio nak ngasih penyuluhan sama ibu caro bertanam cabe dan memanfaatke perkarangan kosong. Oh. Nah, itu. Ini kenapa, Sat? Kenapa, Sat? Kenapa, Sat? Nah, eh, nah, jatuh. Aku pikir bedemo. Nah, itu. Aku dah, ya Allah, dah. Kau dasar nian buat minyak jantung. Dah sudah, jadi kau nak ngapo kau datang-datang sini ngejuti wong? Bukan, aku ngejut, bukan ini, kan. Ya, seharusnya kau ni nyampe ke Ica, jangan ke kami. Iyo, cuma kan se-idak-idak kau nak lapor dulu, jangan sampai keluar. Sudah, kau cari Ica dulu. Iyo, kalau mak itu aku nak cari Ica dulu, ya. Dah, aku nak lapor dulu sama Ica. Dak salah dia ada di lantai dua. Permisi dulu, ya, ya. Yo. Hati-hati, kepleset pulo. Yo. Bayar Rio. Nah, itu tulis, Yuk. Yuk, kau nangis, speaker pecah. Nah, kau nangis. Apa? Siapa nomor kau? Apa yang keno? Tangan, yo. Dak, eh. Iya, itu kenapa sih? Nabrak-nabrak Ayu. Ini aktor terbalik nian. Pemilihan aktor terbalik dalam film Ayu. Tangisan Si Harimau. Mangcik, Bicik, kenapa itu nabrak-nabrak Ayu? Nggak tahu apa. Woi, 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 tunggu, dak sengaja kau ni. Apa mau perawatan Ayu mahal? Wah, ya kau senggol tangan, perawatan rai kau, apo dio hubungannyo cubo? Iya, Mas. Nak ketawa si Narman. Datang-datang kau ni cerengat, cerengut, cerengat. Kalu kau kesenggol rai kau, koyak, baru kau ngomong. Abah sabar, Bang. Sabar, Bang. Kau jangan cak itu dengan aku. Perasaan apa ni? Stop, stop, stop. Durasi, durasi. Abah marah-marah. Ini perasaan aku adegan kali ini lah ya. Full tangis ini. Tak boleh marah-marah, berdosa. Sudah, ya Allah. Ya, iya. Ya sudah, maaf kalau itu. Ayu dan Mek, ada masalah apa Ayu marah-marah? Apakah Ayu ada masalah? Kalau Ayu ada masalah, jangan buat masalah. Mari kita pecahkan masalah itu, biar Ayu tidak punya masalah. Ingat, kalau ada masalah, silakan telepon Mas Allah. Ya. Sudah. Sudah. Ayu kan cuci baju. Terus Ayu jemur. Ya, beri masanya. Sudah, ada lagi. Terus Ayu jemur. Ternyata ujan. Terus? Kan baju Ayu basah semua. Ayu nggak ada lagi baju kering. Coba sorot dari aku biar aku kesel jingan. Bareng, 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 bareng. Sekali lagi, sekali lagi, Bang. Belum, belum masuk. Lamo. Lamo di-switch, Bang. Lamo di-switch, Bang. Ayu, kalau wayah-wayah ujan, jangan nangis ke, itu berkah, Ayu. Kalaupun tau ujan, ngapa dak diangkat? Iya. Kau jingok ibae. Ayu. Kau lagi mirip si Narman laju. Ayu. Si Narman itu celano sikok, baju sikok. Coba kau pikir ke, kalau ujan. Makonyo, Ayu, jangan galak malas-malas men begawe tu, yang rajin. Ayu gak malas, bicik. Ayu kan ketiduran, jadi gak tau. Pas Ayu bangun, ternyata ujan deres, terus basah semua deh. Itu tandanya kau males, malas. Mang Dial. Nah, ini masalah ujan lagi nih. Mang Dial, Mang Cik, bicik. Ayu, lihat Mang Dial dah. Oh, enggak. Mang, tukang PJ. Iya, aku dari tadi nyari ke lantai 2, ke lantai 3, lantai berapa sampai emang di pojok. Iya, kau gara-gara hujan nih, ngembang nih. Bukan, gara-gara TD tidak berselimut. Tidak berselimut, sudah, jadi sudah, kena angin. Sudah, sudah, jangan banyak-banyak masalah. Iya, terus masalahnya, dia itu tadi nyari kau di belakang, kau jadi ke depan. Dak nyambung kamu dua nih. Mang Dial janji sama aku, janjian di sini. Terus? Taunya dia ngilang. Aku ni kan lah janji sama dia. Ada masalah apa? Minta tolong ini, nah, ngumpul ke warga-warga masyarakat. Oh, iya, tadi. Penyuluhan kita. Oh, iya, iya, iya. Iya, mana, Bang? Masa penyuluhan, aku nanya ke kau, Cak, kapan-kapan, Cak, bikin, Cak, penyuluhan tentang kebersihan, pelestarian lingkungan. Mau kita ni dak dikit-dikit banjir, dikit-dikit banjir, iya, Bang? Ah. Itu tuh, bicik. Oleh kamu sama kita ni pemales. Coba lah kalau sampah kita buang, tidak katik nak banjir-banjiran. Ya, yuk, kita kuliah cak itu, yuk. Pelajaran kita kuliah cak itu, Cak. Kamu lah bagus-bagus. Sekelas kamu, eh. Nah, Ida. Ayu kan jurusan hubungan internasional. Oh. Nah, Ayu nggak ngerti masalah internasional. Banjir-banjir. Oh, dia hubungan mesra. Ya, bener, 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 Mang Cik. Kamu kan terkenal dia hubungan termesra. Iya sih, eh. Makonyo, Ayu, cak mano menurut kau, Yu? Salah siapo, Yu? Masalah banjir ni. Salah kito men uji dio. Si Ica ni salah kito, Yu. Uji kau salah siapo, Yu? Inget ke kau tu gara-gara kau nak, kau lupa naskah. Iya, Ayu. Oh. Nah, menurut kau salah siapo, Yu? Durasi, oi. Durasi, ayo. Kan jadi main. Oh, Yu. Ya sudah, tadi ngomong kapan-kapan bikin masalah supaya kita ndak banjir. Sudah. Ya, sudah. Kamu ketawa ya? Ah, ketawain Ayu. Ye, kalau kau tu dah apa naskah? Eh, dia, ah. Baik, Pak. Bicik. Ya, bicik itu sebenarnya tidak. Yang salah itu pemerintah. Ikut. Ah, siapa? Yang salah itu pemerintah. Kenapa pemerintah yang salah? Kami salah ngomong lagi, salah ayo. Pemerintah. Iya. Mbak, uji salah pemerintah, iya, bukan salah banjir. Yang ini nih, pemerintah sudah berusaha untuk mencari solusi. Apa? Iya, kan gini, itu kan salahnya. Nah, karena yang ngurus-ngurusin yang kayak banjir-banjir ini bukan kita, tapi Oh. Oh, jadi kau dah macar. Oh, maksud Ayu itu tuh urusan kita. Oh. Sebagai warga kita nggak bisa ngurus-ngurusin kayak gini. Tapi ini urusan. Ya, minimal kita mengurangi namanya banjir. Tadi kalau waduh, Mang Cik, itu temannya awak dua juga. Itu sudah dengar penyuluhan kemarin tuh katanya. Nggak bisa seperti itu, Bi. Belum selesai aku ya. Ya. Jadi katanya kita masyarakat ini harus bebersih, jangan ada got-got mampet. Itu juga pacak nyebar ke banjir. Yo, kau ni. Nah, kalau hujan deras mak ini karena juga faktor cuaca. Terus banyak sekarang lingkungan dirusak. Jingoklah lahan longsor. Bencana di mana-mana karena rusak tadi. Terus kerja pemerintah apa dong? Ya, kalau Kalau mereka tidak bisa mengatasi banjir seperti ini. Kasihan, kau jelas-jelas rakyat luar ya. Kok nggak ada judul sih? Ulang, ulang, ulang. Ah, jadi, udahlah. Kalau itu kita tunggu saja apa yang akan dilakukan oleh pemerintah dan kita masyarakat untuk membantu kinerjanya. Ayo, kalau itu kita ke laporan mana daerah banjir, kita lapor ke supaya pacak di atas. Tunggu tuh. Kamu masuk lagu. Sekalian pikir. Kalau memang dia, ya, memang betul. Aku ya, kau melok ke belakang, ayo. Ayo. Baik, melok. Mek, nak bepikir. Iyo, kau coba pikir, iyo, ya. Pemerintah minta masyarakat jangan buang sampah sembarangan, bersih ke got. Tapi masyarakat pengen pemerintah bersih ke got dan ngurusi masalah banjir. Jadi saling nyuruh ini. Kapan selesainya? Terus yang kerja siapa? Yang begawe siapa? Ya, Mek. Pemerintah atau bibik jual gado-gado begawe tiap hari. Hei, hei, habis sudah. Iya, iklan. Jangan buat dilema. Ya, iklan. Dia masuk, ah? Iya. Siapa jadi yang begawe? Seberapo tahukah Mang Cek Bicek tentang cerita Bumi Sriwijaya? Cerita kebanggaan kita, masyarakat Sumatera Selatan. Cerita yang dak bakal lekang oleh waktu. Cerita yang diwariske turun-temurun dari generasi ke generasi. Cerita Sriwijaya, setiap hari Jumat jam 19.30 waktu Indonesia Barat. Hei, Nona Ayu. Ada solusi dak? Solusi dak, Nona Ayu? Solusi, Nona Ayu, ngatasi buntu, Nona Ayu. Susi kak buntu nian, Nona Ayu. Jangankan duit, kuota be lagi dak tebeli. Kak menyambungkan terus segala media sosial Susi kak. Nah, cak mane lah, ape aku kak jual ke HP beli kuota, eh? Solusi apa? Duit dak katek, aku kak segala dak katek. Nah, kuota be lagi sikak. Aku kak pengen chat-chatan dengan linjang aku yang luar negeri, yang di luar kota itu. Mak mane lah Nona Ayu nah. Mak mane kak ngapa-ngapain dak kabaran nih. HP ku jual ke be, HP kak beli ke kuota. Terus kalau kuotanya udah dibeli, mau pakainya pakai apa? Jual ke kuota beli ke HP. Nah, kak, lah katek pikiran ni. Yang ngomong Susi, kok Ayu yang disalahin? Jadi Susi itu kenapa? Buntu. Oh. Minta solusi sama Ayu. Oh. Gini aja. Susi lobangin pakai jarum pentul. Terus bolong kan nanti. Mana? Cocok kan? Kak, Nona Ayu, eh, kapan diladeni ngajak ribut ikak ni. Woi, pandai diladeni, manas kati deh, Kak. Nona Ayu, istilah buntu we kekurangan, segala kekurangan, Nona Ayu, bukan berkelebihan. Susi nggak kurang, Susi lebih. Lebih besar. Kurang, Nona Ayu, kemana biji mate? Edong aku kak sedikit, nah. Kurang. Wajar aja, matanya ketutupan hidung sih. Eh, salah, hidung ketarik pipi. Hei, istilah dak katek duit, Nona Ayu, katek duit, nah. Katek suek sen, katek segale katek, cak mane, Nona Ayu? Gini aja, gampang kok. Susi, au, caranya gini. Au. Jalan dari depan gerbang kosan ini, au, ya, sampai menuju Ampera. Sudah sampai menuju Ampera, Susi balik lagi ke sini. Jadi, ape yang Susi dapat, Nona Ayu, itu? Jalan kaki ke Ampera ke sikak. Jadi, suwe hasil keringat becucuran, betis nambah besar. Bejalan, nyuruh bejalan kaki pulek. Wah, mati ambahannya nih, Kak. Ayu ini belum selesai, Susi. Susi jalan dari depan sini, dari gerbang menuju ke Ampera, kan? Terus balik ke sini. Sepanjang perjalanan, Susi itu membawa, apa tuh namanya, botol minuman, botol plastik gitu, atau yang apalah, mangkok-mangkok yang berbentuk plastik kayak gitu ya, barang-barang yang berbentuk plastik gitu. Terus Susi jualin, dapet duit kan sepanjang jalan. Berarti Susi disuruh mulung, Nona Ayu. Jadi mulung. Di mana harkat dan martabat Susi sebagai asisten rumah tangga turun derajat jadi pemulung? Oh my God. Tidak itu. Tidak benar itu, Nona Ayu. Mana, Nona Ayu? Eh, Nona Ayu. Tapi bener loh, Susi. Kamu kan kalau misalnya kamu jalan tuh kan, dari sini ke sana, dari Ampera kan, balik ke sini. Bawa karung, ya? Ayu, Ayu lagi. Nunduk tuh, nunduk kan. Nah, ambil, hop. Hop. Ah, hop. Bagus, mulai. Kan dapat Susi coba. Suek sen, dapat suek sen kan? Suek sen tuh nggak ada uang ya? Dapat sen, sen, sen. Nah, Susi coba bae. Heeh. Berarti sudah gede juga kan? Kan katanya lagi. Itu kayak pukulan gong. Susi coba cak mane Ayu. Coba, kamu tahu arti coba? Coba, coba. Susi. Kan katanya buntu. Nah, sudah mak mane kita coba, tapi sambil Nona Ayu, Nona Ayu megang karung. Susi masuk ke dalam karung. Nona Ayu. Kantong ajaib. Nona Ayu megang karung, Susi masuk ke dalam karung. Nah, itu kan pekerjaan halal, Susi. Oh, membantu, wow, kinerja dinas kebersihan, wow, Susi itu. Wow, Susi. Plus pekerjaan yang tidak memerlukan modal yang sangat besar. Sambil membantu dinas kebersihan pule. Heeh. Nona Ayu megang karung, Susi masuk ke dalam karung. Mak mane? Berat. Ada organ. Susi, Ayu. Duh, akhirnya sudah selesai juga. Ica, kapan awal ya lah akhirnya, Kak? Acara penyuluhan untung bae, Susi. Berkat kerja keras Mang Dial yang ngebantui ngumpuli warga-warga ini, acara penyuluhan solusi supaya harga cabai ini lebih murah, tidak ada mahal-mahal lagi, itu sudah tertangani. Iya. Jadi masyarakat kita sudah bisa bercocok tanam galo sekarang. Alhamdulillah, berkat, berkat solusi Mang Dial. Mang Dial sama pengarahan dari Ica ikak, kite kak jadi sedikit makmur lah, walaupun idak banyak. Idak cak Nona Ayu, gawe belanje, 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 dak katek kepacakan. Eh, jangan salah kamu, Susi. Nanti Ayu juga mau buat penyuluhan yang spektakuler. Nanti Ayu mau buat penyuluhan tentang membedakan tas branded dan tas yang palsu. Kan, apa ya? Mana iyo masalah tas samo tas branded yang samo yang palsu? Itu tuh bukan namanya untuk penyuluhan, Ayu. Bukan untuk masyarakat banyak. Itu tuh dasar awak bae, nak belanjo, nak shopping-shopping, ngamburi duit. Tahu dak dia itu dak katik pengalaman dan wawasan lah. Tuh lah, Mek lah ngomong tadi, Mek. Ya. Nah, kau dengar tadi kan? Dengar kata Pak RT kan? Ya, sih. Jadi, uji Pak RT. Oh, ini kamu juga unjuk tahu ya, uji Pak RT pesannya ya. Kita sebagai warga. Tahu tuh lah, unjuk ayam aku. Unjuk tahu. Nah, sudah kalau itu. Kunjuk tempe ya. Bahwa Pak RT tadi mengimbau, jadi pesan dari Pak Lurah juga. Pak RT ningkek tempe. Kita ini kagek minggu atau setiap minggu kita ada kerja bakti. Bagus. Bagus. Terus? Terus? Ayo, terus bebersih-bersih. Di mana? Di kampung kita. Tadi kan denger di mana aja. Apa sih? Kita di mana? Mek tadi sibuk bikin vlog untuk YouTube. Oh. Untuk YouTube. YouTube. Yusuf. Nggak kawan. Boleh sering-sering nyebut merek. Yo. Yusuf. Yusuf itu kawannya Putri. Bukan, bukan. Calon, calon. Jangan banyak-banyak. Jangan banyak. Iyalah, kalau itu. Jadi, kita harus bebersih. Ya. Nggak boleh nunggu pemerintah. Ya. Jadi, kita harus bekerja sama. Ya, pemerintah juga cari solusi dengan adanya pompa sedot, buat kolam retensi, dan tempat-tempat lainnya, ya. Iyalah, kalau main itu, ya sudah. Ada tim dari pemerintah juga, tapi bae dari kelurahan, bae. Iya, mantau langsung. Sama-sama bebersih, bae. Nah, setuju, bae, kalau cak itu. Kalau gotong royong, Mek lah, agek, Mek. Jangan nyuruh-nyuruh, bae, mau nyemplung tu. Tidak. Sana, sana, tidak, sana, sana. Agek, kalau agek ada bebersih, agek, Mek, sama Susi, samo Ayu gek kami galak bantu kito bikin pisang goreng untuk makan pagi-pagi. Ha, Abang buat kopinyo. Ya, aku yang makannya bae. Dah, Abang, tutup aku lah. Galakin, aku sebenarnya instruktur. Itu memberikan arahan. Pengarahan yang masing. Yalah, kalau itu, pemirsa, Ya. terima kasih sudah menyaksikan kami Kosan Mangcik selama 1 jam ke belakang, ya. Sudah 1 jam tadi kami nunjuk ke temanya tentang banjir, ya. Main hari banyak sekali daerah yang kena banjir. Kalau kameranya di situ. Iya. Sudahlah. Oh, udah. Oh, iya. Yalah, banjir di mana-mana, ya. Ya, anggaplah itu sebagai cobaan. Bencana ini, dan kita harus resapi kenapa banjir itu datang. Sebagai pelajaran. Oh, ada tulis menulis, yo. Ya, oh, iya, benar-benar. Pokoknya sebagai pelajaran, jangan sampai pikiran kita. terulang lagi. Ya. Sadari diri. Ya, dan juga mari kita sama-sama cari solusi. Ya. Tapi kita berharap pemerintah juga, deh. Oh, Mek tahu, Pak. Mek tadi baca itu, nonton TV, Pak. Nonton TV di Sriwijaya TV. Ada tulisannya, Pak, beritanya, Pak. Ada sungai, Pak, namanya Sungai Kubu, Pak, dari Palembang ni lah. Serius, serius, Bu. Sungai kebudayaan. Iya. Dulu 8 meter, Pak, lebarnya, Pak. Sekarang 2 meter. Oh. Gara-gara banyak bangunan liar. Nah, itu bahaya pula. Jadi, aliran sungai yang berkurang. Yalah, namanya kalau itu yang sedang kena bencana alam, kami turut bela sungkawa, ya, prihatin juga. Dan semoga namanya bencana segera akan, apa? Selesai. Selesai, ya. Dan kembali ke berkah dan juga kebahagiaan untuk kita galo nantinya. Amin. Di lain kesempatan. Ya. Oke, kalau itu, kami ucapkan terima kasih atas pemirsa yang sudah menyaksikan Kosan Mangcik. Lain waktu kita ketemu lagi hari Kamis malam Jumat jam 7 malam. Dan tayang ulangnya? Jumat, hari Jumat jam 10 sampai jam 11 malam. Cuma di Sriwijaya TV, Inspirasi Budaya. Kami pamit. Assalamualaikum. Know some things that you don't know.